بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں وحید خان، تساں دیکھتے ہو اپنا فیملی یوٹیوب چینل وحید خان تنولی۔ امید ہے سارے بھین بھرا ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ دی حفظ و امان وچ ہوسو۔ اللہ تعالیٰ سارے کو اپنی حفظ و امان وچ رکھے۔ اج دے پروگرام دا کردے ہیں جی آغاز۔ اج الحمدللہ بقرا عید دا دوسرا دن ہے اور صبح دے 6:30 بجے دا ٹائم ہے۔ اور اج تساں موسم دیکھ سکتے ہو کہ بھائی راتیں ویلے بادل جڑے ہیں جی بالکل کالے ہو گئے سے، بارش آئی ہے لیکن ہلکی پھلکی کنڑیاں شنڑیاں لگ کے ہٹ گئی سی، لیکن اس ٹائم بھی بادل موجود ہیں اور ہوا جڑی ہے جی بہت ٹھنڈی ٹھنڈی چل رہی ہے۔ تے میں سوچا کہ اج عید دا دوسرا دن، تساں نال پھر میں اپنا صبح صبح دا ٹائم اج دی ویڈیو دا آغاز کراں۔ میں اس ٹائم تاں قبرستان والے پاسے صبح اٹھ کے آیا، دعا شعا کیتی ہے تے میں چلو اپنی زمیناں میں بھی تھوڑا چکر شکر مار کے نا کہ جتنی بھی نظر آندیاں ماڑی بیک سائیڈ تا جتنا بھی ایریا ہے، تمام اساں دی اپنیاں زمیناں۔ تے میں سوچیا کہ بھائی صبح صبح میں تھوڑا جہا تساں کو اپنی زمیناں دا وزٹ بھی کراواں اور نال نال تساں کو اپنے علاقے دا صبح دا نظارہ چیک کراواں کہ بھائی صبح اساں جڑی علاقے دی ہوندی ہے، کتنی اچھی فریش صبح ہوندی ہے کہ اتھا لوگ بہت سویرے اٹھتے ہیں، اٹھ کے اپنی فجر دی نماز پڑھ کے اپنے اپنے کماں وچ لگ جلدے ہیں اور اس تو بعد اپنا ٹائم نال اپنے کماں کو نپٹا کے ختم کر کے پھر فارغ ہو جلدے ہیں، پھر اپنا جتھا کرے انہاں نے اٹھنا بیٹھنا آنا جلنا ہے، وہ کردے ہیں۔ تے اس واسطے اساں دے علاقے دا بہت ہی زبردست نظام ہے، بہت ہی خوبصورتی ہے اور بالکل فریش صبح ہے۔ تمام دیسیاں اور پردیسیاں بھیناں بھراواں کو ماڑی طرفوں اج دی بقرا عید دا دوسرا دن بہت بہت مبارک۔ انشاءاللہ تو نال اج دے دن دی جڑی روٹین ہوسی، او تساں نال میں مکمل طور تے شیئر کرساں۔ اور اس واسطے میں نکلیا میں ہے کہ بھائی اج میں انہی زمیناں وچ کھل کے، تساں دیکھ سکتے ہو کہ پچھے اساں دے جڑے ہیں یہ پھلائیاں دے بوٹے، ٹاکے، ڈھیریاں اور یہ اساں دیاں زمیناں۔ گراواں دی ایہی ایک ویڈیو ہوندی ہے، ایہی ایک لائف ہوندی ہے، ایہی ایک زندگی ہوندی ہے، ایہی ایک صبح ہوندی ہے گراواں دی، جس کو آکھدے ہیں فریش صبح، جس کو تساں آکھدے ہو گڈ مارننگ۔ تے اس واسطے ماڑے نال رہسو انشاءاللہ دے نال۔ اج دا جڑا عید دا دوسرا دن ہے، اس دی جڑی روٹین ہوسی، جو بھی ترتیب ہوسی، میں تساں نال شیئر کرنے دی کوشش کرساں۔ اور ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کردے کرو، کمنٹس کر کے دسدے کرو کہ بھائی اساں دی ویڈیو تساں پسند آندی ہے نہیں آندی، کیونکہ میں اتنا تیز طراز بھی نہ اور اتنا مطلب اس طریقے نال گلاں بھی میرے کو نہیں آندیاں۔ اس واسطے میں تساں نال چھوٹی موٹی جڑی ہے جی، یہ گراواں دے سطح تے بنا کے ویڈیو شیئر کر چھوڑدا۔ اج دا دن ماڑے نال رہسو، انشاءاللہ دے حکم نال تساں کو مزہ آسی۔ اج دا عید دا دوسرا دن، جڑے مصروفیات ہوسی، جو بھی ترتیب ہوسی، تساں نال میں شیئر کرساں۔ اور نال نال تساں ماڑی بیک سائیڈ تے دیکھ کے نا جی، پورا اساں دا یہ اپنے علاقے دا صبح صبح دا نظارہ نے۔ ٹھیک ہے جناب، دیکھ کے دینے۔ ہن اساں جلدے ہیں مڑ کے اپنے گھر، ناشتہ ماشتہ کردے ہیں، اس تو بعد جڑی دن دی ترتیب ہوسی، او پھر شیئر کرساں۔ ماڑے نال رہسو۔ ہاں جی، صحیح ہے؟ ہیں؟ نال نال ہوا بھی لگدی ہے۔ اس کو آکھدے ہیں جی دیسی لائف۔ زبردست، زبردست۔ تیار ہو گیا جناب، تساں دیکھ سکتے ہو ٹیبل تے آ گیا۔ زبردست پراٹھا، انڈا اور چاہ، دودھ پتی۔ اساں ناشتہ کردے ہیں۔ تساں ماڑے نال نال رہسو، تساں چیک کرنا کہ ناشتہ اساں دا کیجا بنے۔ اساں ہن کردے ہیں جی ناشتہ، پہلے اساں پیندے ہیں پانی۔ بسم اللہ۔ بہترین ٹھنڈا پانی ہے۔ کسے ناشتہ کرنا، میرے نال آ کے ناشتہ کر سکتے ہو۔ یہ دیکھو جی، کتنے سوہنے سوہنے پراٹھے نے اپنے گھر دی کنکاں دے۔ آنڈا بھی ہن چیک کرتے ہیں جی۔ یہ دیسی انڈا ہے۔ بسم اللہ۔ انڈا جناب ناشتہ۔ جس کسے ناشتہ کرنا، آپ میرے نال کر سکتے ہو۔ ٹھیک ہے جی، ملدے ہاں بریک تو بعد۔ A few moments later. دیکھو جی، یہ اساں دا تھوڑے سے اٹاں پٹیاں گیاں سیں، پیپ لیک ہوئے دا سا، اس کو ریپیئر کیتے۔ ریپیئر کرنا تو بعد اساں ہن مسالہ بناندے ہاں۔ مسالہ بنا کے اس جگہ کو دوبارہ اساں ریپیئر کردے ہیں جی۔ گراواں دے جڑے بھجے تروٹے کم ہوندے نے، کرنے پیندے نے۔ سدیر ماما آئے دا سا۔ تے اس کو دسیے۔ ہاں، وہ تو تھوڑی سی صاف کر چھوڑے۔ تساں دیکھ سکتے ہو، اساں سیمٹاں دا مسالہ تیار ہوندے پیا۔ اس جگہ تے اساں اس کو تو با کے باٹا کرساں۔ ہاں؟ دس ہی اس کو؟ نامی آ گئی جی۔ زبردست کم سمجھدے ہیں جی جناب سدیر ماما۔ تو شربت بڑا آسان ہے ہو۔ ہیلپر نال ہوندے اس نا۔ اس کو آخدے ہیں جی گراواں دے بھجے تروٹے کم کرنا۔ تو مسالہ بنا کے سیٹ کر چھوڑ تے میں کو دس چھوڑ، میں پیچھے با چھوڑساں۔ ہیں؟ بس اس کو پانا ہے۔ بس۔ پہلے اساں ترونکدے آں جی پانی، اس تو بعد اساں باساں مسالہ۔ یہ جگہ جلسی پکی۔ نال نال امب بھی چیک کرو جی، امب بھی لگے دے نے۔ تے یہ نرم ہے مسالہ صحیح۔ اور پانی پانے دی لوڑ تے نہیں مسالے وچ؟ چل چل۔ چل چل۔ ہاں، جو جانا آنا۔ آ گیا، چلو میں آنا، چل۔ جی جناب، اج عید دا دوسرا دن، میں اور شبیر بھاجی تساں دیکھ ہکدے ہو ماڑے نال ہے۔ عصر دیاں اذاناں وی پیاں ہوندیاں ہن، دیہاڑی گرمی بہت زیادہ سی۔ اساں ہن جلدے آں جی چنجیلے دے گراں، اتھے ایک دعا کرنی ہے۔ تے میں سوچے کہ بھئی رستے چ جلدیاں جلدیاں تساں نال گپ شپ وی ماردے جلاں اور نال اج تساں کو چنجیلے گراں دا وزٹ وی کراواں۔ گرمی شدید ہو گئی ہے۔ راتی ویلے بارش آئی ہے مگر بارش ٹل گئی ہے۔ اس ٹائم تو موسم تساں دیکھ سکتے ہو کہ بھائی بالکل گرم اگ ہوئے دے۔ اس ٹائم جڑی جگہ تو اساں جلدے ہیں جی، اس جگہ دا ناں ہے ملاٹیاں۔ اور یہ بالکل شارٹ رستہ ہے کچھی دے گراں تو چنجالے دے گراں دا۔ تے شبیر بھاجی ہے جی شارٹ راہ تو جلدے ہیں۔ تے اساں اس ٹائم گزردے ہیں پے جی ملاٹیاں وچوں۔ بھاجی اس کو ملاٹیاں آکھدے ہیں؟ جی، ملاٹیاں۔ اس کو ملاٹیاں کی آکھدے ہیں؟ یہ ملاٹیاں، ناں ہی ملاٹیاں رکھے دے۔ شروع تو ناں ملاٹیاں سا؟ ہاں، چنجالے دی حدود وچ آندے ایریا نا۔ اچھا، اچھا۔ یہ جڑی حدود ہے جی، یہ چنجالے دی حدود ہے۔ اور اس جگہ کو آکھدے ہیں جی ملاٹیاں۔ تے تساں دیکھ سکتے ہو، نال نال تساں وزٹ کرو، سائیڈاں دا ویو چیک کرو، اور بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے۔ اس ٹائم تا تساں دیکھ سکتے ہو، کھبے سجے کوئی پھاگاں لگی دیاں، کوئی بیریاں لگی دیاں۔ یہ تساں دیکھ سکتے ہو کہ بھائی یہ بہت بڑی ایک بیری ہے۔ اس بیری دے نال جدوں بیر لگدے نے تے پھر جاتک اس نال بٹے شٹے بھی ماردے نے بھاجی؟ بٹے ماردے نے جی۔ بٹے ماردے نے اور بیر ٹانے۔ بیر ٹاندے ہیں۔ بیر کھاندے بھی ہیں اور بیر نال گھراں واسطے بھی جوڑدے ہیں۔ تے اس واسطے دیکھو جی اذاناں بھی شروع ہو گئیاں۔ تے چلو نال نال میں تساں دے اس رستے دا وزٹ بھی تساں کو کراواں اور چنجالے دے گراں دا وزٹ بھی کراواں۔ اس ٹائم اساں جڑی حدود ہے، یہ چنجالے دی ہے۔ تے اساں دا ایک سنگی ہے، فیاض بھاجی، اس دی والدہ فوت ہو گئی ہے عید دے اگلے دن، جس دن حج پڑھے۔ تے میں جو دعا بھی کراں اور نال نال تساں دے اس علاقے کو شیئر کراں، گپ شپ ماراں۔ ضرور اس ویڈیو کو دیکھ کے لائک شیئر کردے کرو اور دسدے کرو کہ بھائی اساں دی گراواں دیاں ویڈیو یہی ہوندیاں جڑیاں تساں اساں دسدے آں بھئی۔ گراں دے ٹاکے، ڈوگیاں اور بنے بوٹے، کسیاں، یہی اساں دا جڑا اپنا ہزارے دا ایک حسن ہے، وہ یہی ہے۔ تے ٹھیک ہے جی، ہن اساں جلدے ہیں تساں نال، اگاں کیمرہ بیک کر کے تساں کو باقی ویو بھی چیک کرانے ہیں، ہمارے نال رہسو۔ اس جائی کو کیا آکھدے ہیں جی؟ لٹ۔ یہ لٹ آ گیا جی۔ یہ جڑا ٹاکے جی، اس کو اساں آکھدے ہیں اپنی زباناں وچ لٹ۔ یہ پھاگاں۔ پھاگاں کس ٹائم ہن لگدی ہیں بھاجی پھاگاں؟ ہاں، پھاگاں پکی نا جی۔ پھاگاں تساں دیکھ سکتے ہو جی، پھاگاں لگ گئی ہیں اور نال نال پکدیاں بھی پیاں ہیں۔ انہاں کو تساں کو چیک کراساں، اساں کھوساں، کھاساں، پھر تساں کو چیک کراساں۔ یہ اساں دا شارٹ رستہ ہے جڑا چنجیلے دے گرائیں جلدے۔ ٹھیک ہے۔ یہ تمام پھاگاں جے دیکھ رہے ہو جی نال لگی دی ہیں۔ یہ اج کل پھاگاں دے دیہاڑے نے۔ جس کسی نے اگر پھاگاں کھانیاں ہیں تو وہ آ کے کھا سکتے ہیں جی پھاگاں۔ زبردست پھل ہے اور یہ بازاراں وچوں عام نہیں ملدا نے۔ یہ گراواں دیہاتاں وچوں ملسی تساں کو۔ ڈوگیاں دے بنیاں تو۔ اور بہترین پھل ہوندے جناب۔ اس کو آکھدے جی رکھ۔ تساں دیکھ سکتے ہو کہ جڑے بوٹے نے یہ بنستھرے نے اور یہ لوکاں دی اپنی ذاتی رکھ ہیں، جتھوں لوگ اپنے انہاں کو چھانگدے ن اور چھانگ کے انہاں کو پالدے ن۔ کتنے زبردست لگدے ہیں جناب، تساں دیکھ سکتے ہو۔ اے اساں دا بالݨ وی ہے، اے اساں دے کوٹھیاں دا کاٹھ وی ہے۔ اور اے تساں دیکھ سکدے ہو بڑے بڑے بوٹے جناب بنستھریاں دے۔ اے لوگ انہاں چھانگ کے انہاں دی سانبھ سنبھال کردن۔ تے اس واسطے اس طرح دے بڑے ہو جلدے نے، پھر تساں کو بعد وچ بالݨ واسطے بھی کم آندے نے اور اپنے مکاناں دے چھتاں وچ کاٹھ بناݨ واسطے بھی کم آندے۔ اے سارے بوٹے جڑے ہیں جی پلائیاں نے۔ زبردست قسم دا اساں دے بکریاں دی جڑی لانگی وغیرہ ہوندی ہے، او انہاں پلائیاں تو کپ کے تے بکریاں اگاں اساں لوگ باہندے ہیں جی۔ یہ جناب چنجالے دا گراں۔ تساں دیکھ سکتے ہو۔ ٹورا۔ ہاں جناب، چنجالے دیاں کھوئیاں۔ ماشاءاللہ جی، تساں دیکھ سکتے ہو تے پانیاں نال بھری دی۔ موٹراں دے پیپ اس وچ پئے دے نے۔ کتنا پانی ہے جی اس وچ، دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ۔ یہ جی چنجالے دیاں کھوئیاں دا پانی۔ سوڑیاں سوڑیاں گلیاں جی گراواں دیاں۔ کتنے خوبصورت جانور ہیں جی، تساں دیکھ سکتے ہو، ماشاءاللہ، زبردست۔ چنجالے دے گراں اساں دعا کر کے ہن جلدے ہاں جی واپس۔ اور گرمی بہت زیادہ سی، ہن تھوڑا جہا پچھلا ٹائم ہو گیا شامی دا، تے ہوا چل گئی ہے ہلکی ہلکی۔ تساں دیکھ سکتے ہو کہ بھئی یہ جڑا گراں ہے جی، یہ چنجالے دا گراں ہے۔ تساں دیکھ سکتے ہو، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے اور زبردست سینری ہے، کیونکہ مکان سارے جڑے ہیں جی کٹھے بنے دے نے۔ تساں دیکھ سکتے ہو، پورے جتنی بھی آبادی ہے ساری کٹھی ہے اور ٹاکیاں دے نال مکان بنے دے، جس دی وجہ تو اچھے لگدے نے۔ شبیر بھاجی ماڑے نال ہے۔ شبیر بھاجی گل بات کردے ہو جی؟ نہ جی۔ ہاں؟ جو پونے پونا لے جا سکتا۔ اچھا۔ شبیر بھاجی کو بھی لگی تھی جی گرمی، تے اس واسطے آکھدے پولے پولے ہن جلو۔ تے ہن اساں جلدے ہیں جی واپس اپنے گھر۔ اتھا پہنچ کے پھر تساں نال جڑی ہے جی بقیہ روٹین گپ شپ مارساں۔ تے اس کو آخدے نو گراں، اتھوں دیکھ سکتے ہو، یہ جڑی شے دتی دی، اس کو اساں آخدے ہاں تریال۔ یہ جھاڑی دے کنڈے ن، اور انہاں کنڈیاں دی یہ مطلب ایک اگر تریال دینے تاکہ کوئی مال مویشی نہ ڈوگیاں دے اندر جل کے نقصان نہ کرے۔ اے دیکھو جناب، کتنے خوبصورت مکان بنے دے ہن ٹاکیاں دے نال۔ نال پچھے ٹاکیاں وچ لگی ہے جی اگ، تساں دیکھ سکتے ہو۔ اس اگی دی وجہ تو سارا ملک سڑ گیا جی۔ جلدے ہیں جی بھاجی، 1 منٹ ذرا ایک صبر کر۔ ٹھیک ہے۔ جی جناب، اج عید دا دوسرا دن آسا اور بڑی مصروفیت رہی ہے۔ ہن شام دا کھانا اساں تیار ہو کے دیکھ سکتے ہو کہ بھئی اساں دے کباب بھی بنے دے، دال بھی بنی دی ہے، نال اساں روٹیاں بھی پکی دی۔ تے اتھا میں تساں نال اپنی ویڈیو کو اینڈ کرساں۔ اج عید دا دوسرا دن، تساں نال شیئر کیتا ہے، جیڑھی چھوٹی موٹی ویڈیو بنائی ہے گراں دے حوالے نال، تساں نال شیئر کرنے دی کوشش کیتی ہے۔ ضرور دیکھ کے لائک شیئر کریو۔ پرانی ویڈیو اسی چیک کردے ہیں، تساں دستے ہیں، اس تو بعد تھوڑا اجازت ملدی ہے۔ بہت زبردست بنے نے جناب۔ اپنے گھر دے دیسی سٹائل دے کباب ہیں۔ اور اج جیڑھی ویڈیو سی تمام دیسیاں پردیسیاں واسطے، ہمارے بھائی کا عید کا دوسرا دن مبارک ہوئے۔ اور اپنا بہت سارا خیال رکھو، دعاؤں میں یاد رکھو۔ اتنی چھوٹی موٹی ویڈیو میں بلا کے بنائی، اپنے نال شیئر کرنے کی کوشش کیتی، کمنٹ کر کے ضرور دسیو۔ اور میں تساں کولوں منگساں اجازت۔ اللہ حافظ۔